दकलय् लिपागु जिगु बाखंया छ्यं अर्थात् शीर्षक खः चियर्स। अतिकं न्ह्याइपुके माःम्ह ककबा, त्वहः न्ह्यागु पिकानां नं मचाखाचा थःथिति नाप च्वनाः नसात्वँसाया व्यवस्था याकेगु ग्वसालय् न्ह्यचिला हे च्वनीम्ह। उकी हाकनं अय्‌लाः भतिचा मदय्‌कं सवाः फ्यासुका जुइम्ह। बाःपिनि दाजुकिजा तःगु दुसां तःर्बापिं सिबें बाःया ल्यू ककबा हे सत्ती, छाय् मस्यू, सखे व हे ककबा नाप खँ अप्वः ब्याःगुलिं ला जुइ नि। अले ककबा नं मस्तय्‌त स्यनेकनेगुली उति हे न्ह्याःम्ह, बरु मस्त हे थकाका। ककबा म्हसुख मदयाः अस्पतालय् यंकूगु थौं स्वन्हु दये धुंकल, छिं स्यू कि मस्यू? तिरिमय्‌जुया सलं व थारा न्हुल। माःगु जक खँ ल्हानाच्वनी मखु, प्यन्जालय् तिनि नापलानाः खँ ब्याका वयागु, थुगुसिया गुथि न्हूगु पुस्ताया मस्तय्‌त नं ज्याख्यलय् दय्‌क ज्याझ्वः न्ह्याका वनेगु बिचाः यानाति धाःगु खँग्वलं वयात ध्वाध्वाँ सुयाच्वन। का कन्हय् लँकथं लाकाः अस्पतालय् स्वया वनि का। तिरिमय्‌जुया तिस्सः ताये दइ। जि नं वये ककबा स्वः वनेत। ज्यू हे ज्यूनि, नापं वनि का, वयागु लिसः। अस्पतालय् थ्यंकाः न्यनेकने यात। तःल्वय् मखु, ज्याथ ल्वय्, ज्वर भचा खने दु, निन्हु स्वन्हु हे छेँ यंकेगु जुइगु खँ न्यन, लिहां वल। मेगु 8 न्हु 10 न्हु नं ककबा छेँ मवःनि। हाकनं न्यन, गथे च्वं आः ककबायात? लिसः न्यने दइ, निन्हु स्वन्हु छेँ हयेगु, फुक्कं पाय्‌छि खनेदत, अथेसां अब्जर्भेसनय् निन्हुति तये धाल डाक्टरतय्‌सं। न्ह्यानाच्वंगु बैठकया टेबुलय् तयातःगु साइलेन्ट मोडया मोबाइल भ्यार्र भ्यार्र सः वय्‌क सन। काचाकाचां सुयागु फोन धकाः स्वल, छेँयागु जुयाच्वन। दाइ, ककबा मन्त, किजाम्हेसिया सः ताये दत। खंग्रंग जुल व, न्ह्यानाच्वंगु बैठकं वाथाक्क दन, सरासर पिहां वल। आकाझाकां ककबा मदुगु सुचं सखे वं पत्याः याये मफुनि। मचाय्‌कं वया पलाः न्ह्यात। ककबायात थ्व अन्तिम अनित्य हलिमं बिदा बीत दिपय् वन। माःकथं संस्कारी ज्या क्वचाय्‌कल, छेँ लिहां वल। अझं वं पत्याः यानाच्वंगु मदुनि, गनं वयात सःता हइतिनि थें न्हाय्‌पं तिं तिं स्वाका च्वनी, तर गन सः ताये दइ? ककबा मदुगु थौं घःसु, ओहो। सनागुथिनिसें छेँजः नापलायेगु तकं गुथिया कथं हे व्यवस्थित यायेमाः व यानावनेमाः धकाः सकलसित कुतुकुला छ्याता बियातुं च्वनीम्ह ककबा। ककबा मदुगु दुःख छथीसा आः ककबा नाप अय्‌लाःया सवाः काये खनी मखुगु व थीथी कथंया छ्याता कायेगु ह्वःताः त्वःफीगु चिन्तां व त्यलाच्वनी। उफ, वया म्हिगःया म्हगसया लू। ककबाया हे कुतलं व्यवस्थित जुया वःगु छेँजः खलःया गुथिया मुना ज्या। उकी फलाना मवःनि, ढिस्काना मवःनि छाय्, फोन या धकाः न्वाका माय्‌का च्वनीम्ह। व काय्‌चा कौला यायेगु न्ह्याये धुंकाः टुप्लुक्क थ्यनी। ककबाया सः तापाकं हे ताये दइ, का वयात छख्वला नि ब्यु। न्ह्याबलें हे लिबाका च्वनीगु का। ईया व्यवस्थापन याये गबलय् जक सय्‌कीगु मस्यू थुमिसं धकाः पुटपुट नं हाला हे च्वनी। अय्‌लाः छख्वला थ्यनी। का ककबा ल्वाके माल धकाः गिलास न्ह्याकी। अफसोस, गिलास ल्वाके मलावं कुचा कुचा दली। ककबाया सः तिस्सलं थ्वइ, छु तालया गिलास? ल्वाके हे मलावं कुचा दःगु, का मेगु गिलास हयाब्यु। गिलासय् अय्‌लाः वइ, तर ककबा नाप ल्वाके मलावं न्ह्यलं चाइ। ककबा मदुगु थौं 13 न्हुया लत्या। म्हिगःया म्हगसं वयात कुत्तु कुलाच्वन। न्हिच्छि यंकं वयागु न्ह्यपुइ म्हगसया लू मिखाय् तत्त क्यनाच्वन। बलं तलं सनिल जुल। नसाया पित्याः मखन वं। मय्‌जुयात धाल, लैं निकूता ल्वसा थौं थ्व हे जुल, अय्‌लाः छख्वला ति। नापं ककबायात नं छख्वला अय्‌लाः व लैं ल्वसा देछात। ककबायात देछाःगु अय्‌लाःया गिलास नाप चियर्स यात, घुतुक्क त्वन, ताःहाकः सासः ल्हात। अले झसुकाः तयाः म्ह याउँसे च्वंगु अनुभूति यात। उफ, सुभाय्।